قاضی یار، تیرے گھر گیا ہے، جا کے پچھیا میں، قاضی صاحب کدے؟ انہاں آکھیا، یار او تاں ہے رلے ہوئے اڈے تے، کدے پانی شانی لائی ودا ہوسی یا کسے کسی بنا کھٹیندا ودے۔ میں دسیا کہ یار چلیے اودے کول، کوئی مزاحیہ پروگرام سنیے، کوئی جھٹ سارا دوہڑے شوہڑے سنیے۔ جی، جی۔ اے مزاحیہ یار، دوہڑے سنا سانوں چار پنج۔ سواد دے وندے چوندے چوندے سنا، ساڈا دل خوش۔ تیل بند ہووے۔ اسیں بڑے پریشان آسے، سانوں تھوڑا جہا مزاحیہ دوہڑے سنا، ساڈا ہاں ٹھر جاوے۔ جناب مہر فاروق کاواں صاحب، پووے دس کسے شہر شادی دی، اٹھ پہر جسے ناں تیل اے۔ ہاں۔ ہاندی گیئر لا اتھے ڈھک باہندا، اجاں راہ چ ہوندا میل اے۔ اچھا۔ ہاں۔ تے نہ بھاجی دیوݨی پمدی مینوں، ہاں۔ نہ دیوݨی پمدی ویل اے۔ بن سدیوں شاکی شادی توں ادھی دیگ تاں وینا پیل اے۔ واہ، واہ، واہ۔ سارے ادھی ادھی کھا جاندا ای۔ ادھی دیگ کھا جاندا۔ ادھی دیگ، ادھی دیگ کھا جاندا بندہ۔ تاں ای تے کالا۔ ادھی دیگ کھا جاندا۔ تاں ای تے کالا ہو گیا۔ پچیندا کیویں توں؟ نہیں، میرے سارے خرچے ویکھ، میری تیاریاں ویکھ، ہاں۔ میں کھاندا ویکھ۔ تاں ای تے کالی بھیڈ بنی سنا یار، مزاحیہ، اور تھوڑا سنا یار۔ میں کہا، تاں ای تے کالی بھیڈ بنی ودی اے۔ ہاں، ہاں۔ چٹڑا تاں ہاں کوئی۔ نہیں، نہیں، اوہ تاں بہت چٹا۔ تیرے توں چٹا کاں ای کوئی نہیں۔ ہیں؟ ہاں۔ او یار، کتی جیہڑی نائیاں دی آ، اودا کی بھلا دوہڑا جیہا مزاحیہ؟ اوئے، او میں اتھوں ٹپیا نائیاں دے گھر کولوں۔ اچھا۔ پہلے کتی میرے ول ویکھیا نا، ہاں۔ کتی تے تراہ کے مر گئی۔ اوہ نو! تراہ کے۔ اچھا۔ میں مڑ جا کے اودا پتہ کرن لگم تے مڑ مینوں جے گل یاد آئی، میں اس تے ہک دوہڑا لکھ چھوڑیا۔ اچھا۔ میں آکھیا کہ مینوں ویکھ کے کتی نائیاں دی، رنگ ویکھ کے شودی ڈر گئی۔ اچھا۔ ہاں۔ ایویں چل کے بھڄ پئی سفر کڈاویں، ہائے ڈھیر حساب توں کر گئی۔ ہاں۔ اچھا۔ تے ایویں رب توں چکر چ آ گئی اے۔ ہاں۔ رب توں کھلوتی جو آئی، ہاں، تے دیکھ نظر میں تے پئے گئی۔ ہاں۔ ایویں رب توں چکر چ آ گئی اے۔ اودی سیت خداواں ہار گئی، ہاں۔ ترائے دینہہ شودی کوکری رہی، بالآخر شاکی مر گئی۔ ہاں۔ جو ویکھے نا، ہاں۔ میں نہ آرے درک ماریا، ہاں۔ نہ آرے میں ناون گیوم تے اگوں نکلیا سپ۔ سپ مینوں ویکھ کے دستی ٹُبی ماری۔ اوہ نو! ہاں۔ وجہ؟ اک سپ ودا ہئی، اس توں پچھیا، بھئی توں کیوں ٹُبی ماری اے؟ ہاں۔ اس آکھیا، بیلیا باہر میں توں وی وڈا ڈھیر سپ آیا ودا، وڈا نانگ ای میں توں وی کوئی۔